Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Acilina. Kula-kula sabarataan, bamasakan pulang ka kita. Dalam beberapa hari ini, hari sahujan-hujan, parut pina lapar, muntung handak bamamakan. Tulak ai Acilina ka dapur, sakalinya di dapur ada haja galapung lakatan, gula habang lawan nyiur. Tapi nyiurnya balum baparut, girut-girut ai Acilina mamarut. Imbah tuntung bapaparut tadi, cus Acilina langsung bakakacak santan. Tapi rahatan mangacak santan kada tapidio lah, nang ngaran baulah pidio saurangan niti. Jadi dikakawaakan ai han. Resep dan tata cara buatnya sudah Acil tulis di videonya ya guys. Jadi bagi bubuhan kula-kula nang handak tahu resep lawan cara maulahnya, tuntun video Acilina sampai habis. Oke, kula-kula, kita kambali ka video. Sudah sabarataan bahan Acil masukakan, imbah itu Acil buati lagi sadikit kapur sirih. Supaya adonan hintalu karuangnya sedikit kantal dan pas rahatan dimasaki kada malatup. Oh iya, kula-kula sabarataan, jangan gair lah lawan tangan Acilina nih. Ngini gasan mamakan jua pang, kada gasan bajual. Jadi mambula-bulatinya kaya naya pakai tangan ai. Bubulati ha sampai adunan lingis. Baulah kikicak atau hintalu karuang naya nang uyuhnya mambulati kaya naya pang nah. Nah, tuhuk sudah Acil mambulati, nah akhirnya jadi jua, alhamdulillah. Imbah itu siapakan panci, jarang santan encer tadi, bila sudah manggurak buati adonan hintalu karuang. Caburakan barataan bubulatan hintalu karuangnya. Jangan sampai ada nang tatinggal. Bila sudah habis hintalu karuangnya dicaburakan, imbah itu masukakan lagi santan kental. Jangan kada ingat mambuati gula habang, kaina kada manis. Imbah mambuati gula habang, diharu-haru, diharu-haru, diharu-haru. Asal jangan maharu-haru perasaan Acil ha, gawat tam kaina. Imbah itu buati uyah sadikit, jangan kada ingat maharu-haru, maharu-haru, maharu-haru. Uma, Cil, berapa kali maharu, inya buhannya ai, bilanya semakin banyak diharu, samakin nyaman banar. Bila buhan pian handak nyaman lagi, buati durian. Nyamannya ai. Managuk liur nih pacangan nang malihat. Ayuha buhan pian rajaki malihat haja. Bila buhan pian handak jua, lakasi diulah. Jangan tunggu kaina-kaina. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Han, banyanyi pulang Acil, sepales-palesnya suara Acil, kada papa kalu buhannya. Bagayaan haja kita lah. Oh ya, kula-kula sabarataan, di sini Acil tidak pakai daun pandan karena daun pandan Acil itu mati. Bila adonan hintalu karuangnya sudah timbulan, berarti itu sudah masak dan bisa disajiakan. Langsung ai dibantas lagi, kukulaan ai. Oke, kiranya sampai di sini dulu video pada kali ini. Terima kasih bagi kalian yang sudah like, komen, dan share video-video Acilina. Bagi kalian yang belum mengikuti fanspage Acil, ikutin dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.